Llegamos a Egipto, Misr, en Turkish Air. Egypt. ¿Cómo se dice Egipto en árabe? أنا، أنا. No. Ana, ana. Misr. El aeropuerto de Cairo. El aeropuerto de Cairo. Y vamos para lejos allá. Guaha Starbucks guini. Cairo. Welcome to Cairo. Cairo. Oh, beautiful. Qué bello. Peligro. Peligro. Oh my God. Okay. El niño estaba cruzando el... Is it very hot? Sí, sí, te iba a decir eso. New Cairo. Zanahorias. Parece zanahoria, digo, sí, zanahoria. Wow. Él tiene bolas. Entrando Cairo. Pasando por el río Nilo. El río Nilo en Cairo. Wow. Not a military base. If you are crossing a military area, he tell you. Por fin llegamos a Egipto y esto es la situación. Misr. Valley of the Pyramids. Estamos aquí frente a los pirámides con nuestros amigos que nos hicimos amigos con la gente del hotel. Y encima de un hotel en Giza. Pirámides. Otro día, ahorita no. ¿Qué quieres hablar, vermelho? Ahí dale. Ah, ¿estás listo? ¿Cómo se dice "Yo soy egipcio" en árabe? أنا مصري. أنا مصري. Ana masri. Mira este. Egyptian perfume. Papyrus. Oh. Oh. Muy bonito. Estamos en una calle rara aquí en El Cairo. Esto es la situación. La situación. Ya i kameyu. I kameyu. Wow. Manmananaitai. Están rezando. Shh. Manmananaitai. Hi, boy. Hi, boy. ¿Giza? Dame el vino. Bebemos. La luna. Ahora estamos en un tipo hotel que se llama, ¿qué? Great Pyramids. Great Pyramids. Sí. El show de los pirámides. So bonito. ¿Hookah? Hey, fun now? Pirámides? Hookah? Sigi chupa. Ah, el vino. Sir, you want the shisha for strawberry? No, no es así. No es así. Thanks. Okay, shukran. I love of land. And that name is one. It was a city of another world, approachable by the people only as near as the outer temples, where their devotion led. Coming from the Nile, one ascended by a monumental causeway built on the same colossal scale to the high temple, where only the priests lived among the secrets of the mummies. They alone knew. Estamos aquí con nuestro amigo Karim. Giza, Egipto. Misr. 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 Mira, ay, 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 ay. يا دكتور، شوف لي تصريف ابوس ايد، زي ما بقلع الشاكيت بتاع حب محدش نام. Canción árabe. Cantan árabe. Holy moly. You made it. Oh, eso es. En video. Ay, un, dos. Dos, tres. Ahí, ya. Mira aquí. Ooh, Arabian moonlight, like Arabian days. Kameyu? Bulålan kameyu? Kameyu. Oh. Hoi! Eve! Hoi! Kameyu. Amigu. Ai, ai, ai. Håfa este? Para månu ham, ihu? I piramide. Håfa adai, ihu. Hoi! Håfa adai! Huepa! Piramide. Señor. Ay, señor. Señor. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? You good boy? You good boy? Mañocho? Håfa adai, ihu? Hi, boy. Good. Very good. Beautiful. ما تقفلهاش عشان ما تعشاش، يا ابو مخ تخين ومقفل، ما تحسبهاش سباس. My grandfather? Su abuelo dice. El Sphinx. Sphinx. Egga' i Sphinx. يلا يلا. I piramide. Yan si amigun-måmi, si, ai, kua, maleffa yo' ni na'ån-ña. Si Karim. Guihi Sphinx. Hoy en la noche, la noche de hoy, vamos para el Nilo. راح مركب. Otra vez con Karim. En la noche, ver los belly dance en Cairo. This is Egyptian highway, everybody. Egyptian highway. Como ven, no hay líneas ni luces. Drive at your own risk. Here we go. الواد الصغير اللي ما جاش، صح؟ Uh-oh. There we go. Nobody is in their own lane. Uh-oh. المركب وقفت؟ Oh boy. لا والله. ماشي. Sånta Maria, nånan Yu'os, ustad zo, tir na mani sa pau, zo ni ori. Egyptian highway. Whoa! Egyptian highway. Egyptian highway. Oh my God. El Nilo. Cairo. Cairo. Estamos aquí en, no sé, un tipo de restaurante que ahora mismo vamos. Karim, vamos a ver cómo esto va. Andrea. Håyi si Andrea? Lao bai in fanma'udai si Andrea. Nile River. I Saddok Nilo. El río Nilo. Estamos en un tipo crucero, viendo el río Nilo que está detrás de esta ventana. Por allá se están vendiendo como lámparas de genie. Se puede fumar aquí como en el medio del crucero, al lado de los baños y ya. Vamos a ver un show de belly dance. Y se apagó la luz. Måtai kåndet. Así es como se ve adentro. Taiguini un li'e'. Este siudåt, atan, siudåt Cairo. والله ما عندي ترابيزة على النت. نخطف بس حاجة منها كده. Cairo. كده نشوف الدنيا. We're going on the highway. أيوة، أيوة. الجو زاد تاني يا ماجد. Yeah, look at that. Look at everybody. Oh, yeah. Making our own lanes. هي هتسلك والله. هي لا، Inventando nuestros propios فاهم برضو إيه؟ carriles. اللي كل حاجة برضو عادي اللي أنت عارفها. Gente en el medio, gente en la calle, gente que los va a chocar. Cairo. أيوه. De camino para Giza. En Egipto. Allá en عمال هيروح. Giza, Egipto. أجي لك على الساعة 1 كده. بعد الصلاة، بعد الصلاة. هيحاسبني. يعجبني كلك يا ولد، كلك. مفيش معلم يا ولد هيحاسبني. ولا أنا عندي خوف، ولا أنا عندي خوف، ولا شوق. لوم العوازل يا ولد، لومهم تعبني. يعجبني كلك يا ولد. انت اللي جيت يا ولد، والعمر باقي. انت اللي جيت. تمام. Giza City. بقول لك 43 بطران. آه والله. انت يا ابني بتفهم ولا ما بتفهمش؟ قال لك انت كنت هتاخد الفلوس تديهم له وهو كان هيديك. عاجبني يا ولد، عاجبني. يا ولد، يا ولد، يا حبيبي. Save 200. نزل الابلكيشن واطلب دلوقتي. الو. ايه يا بابا؟ ايوه، انا بقول، كده كده الدولارات في البيت، انا بقول لك ما خدتهاش يعني. عشان هو بعد ما جه بيقول لي ده ب 42. فنتحاسب. Cairo. هنشوف حد تاني عشان هو فعلًا بيقول لي كان عالي، بعد كده نزل مرة واحدة. ما اعرفش. 42. Llegando al aeropuerto. ايوه ماشي. Nosotros llegamos ya, bueno, una hora. Turkish Air in Egypt.